Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakatū ai falu tau faahi gahua he fakatufono ke eke mo tau pisinisi, ke tāvili tupe, ke fakagahua e tau fakaholoaga he fakatufono. Kumikumi agaia e faahi gahua leoleo ke he taha peleoafi ne kua tō ai ke he vao, he lalo palia i Tapeu, nākai mahino to fai hokotaki nakai ka tā ke he tagata ne fakaholo. Fakaatā he fakatufono a Kaniu ke fakatumau e tau fakaholoaga initaneti, ka e to fakatutala to fai maveheaga ke he mahina ha Iuni. Fakakatoatoa e tau feua lakapī tau amo mo e tau feua ne fakahoko ai ke he aho Faiumu. Ko e falu tau hikihikiaga ke he tau faahi gahua he fakatufono kua matutaki agaia mo e fita ni he fakailoa, ko e falu tau faahi gahua kua taute ai fakapisinisi mo puhala moua tupe he fakatufono. Ko e tau 2011 ne fai kumikumiaga ne kua taute ke onoono ai ke he tau faahi gahua kehekehe he fakatufono. Ko ia e pulotu ko Faamausili Doctor Matagialofi Luaiufi, ne taute kumikumiaga kua fai hokotaki a ia ne tuku atu ke he fakatufono, ne kua fakakite kua lata ke fai hikiaga, ke pota fakalataha falu tau faahi gahua fakatufono i lalo hifo he tau faahi ne kua fakahigoa faka-Peritania ko e tau ministries. Ti ko e faahi gahua kua tuku fakalataha ai ke he tau faahi ne kua fakahigoa foki ko e tau central agencies. Ko e matakau pule gahua, ke lata ai mo e matakau ulu tohi ha tautolu motu, ne kua fifili ai he Fono Ikipule. Ko lautolu ki loto he matakau nei, ko e Matua Palemia, ko e Lilifu ko Toke Talagi, takitaki faahi tānaki tupe ko Poitogia Kapaga, mo ia ko Justin Kamupala. Ko e matakau po ke kamupani nei, ne kua pule ai ke he tau faahi he tau ulu tohi, fale fakafuakava, faama nonu i Vaiea, faahi tāvili makatea, mo e faahi gahua hila foki. Ko e tau faahi gahua tuga e faahi gahua moua mo e fakafano fekau, mo e faahi gahua fakapuloa ne kua fai hikiaga ai foki ke he tau nei, mailoga fakalahi, ko e faahi moua mo e fakafano fekau, kua pule ki ai e tau takitaki ko Ian Fitzgerald, Avi Rubin mo Peleni Talagi. Kua loga foki e tau hūhū, ko e gahuahua fēfē e tau faahi gahua nei, ko hai a lautolu ne kua takitaki e tau matakau, mo e tau mata fakatufono fē ne kua gahua ki lalo hifo, ke maeke ke fakagahua e tau fakatokaaga foou nei. Ko e tauteaga nei ne kua fakahoko, ha ko e manako ke fakamalolō e tau puhala moua tupe he fakatufono, ke nākai tua lahi ke he tau tupe lagomatai mai fafo, ka manako foki ke fakaholo ki mua e tau puhala gahua he tau tagata gahua he fakatufono. Ko lautolu ne kua gahua i lalo hifo he tau pisinisi nei he fakatufono, kua gahua ai fakakonotuleke, mo e fai matakau pule gahua pauaki ne kua fai kitekiteaga ki ai. Ko e manako he fakatufono ke maeke ai e tau faahi gahua nei, ke moua e tau tupe, ke fakagahua aki e pisinisi, mo e tuku hifo foki e tua ke he tau tupe lagomatai mai he fakatufono. Ne taha e peleoafi ne kua tō ai ke he vao he pogipogi Falaile he faahi tapu kua mole atu. Pehē a lautolu ne kua kitia e peleoafi nei, ne holo hifo ai he palia i Tapeu, kua fano hako ni e peleoafi nei ke he ulu vao. Fakatutala ai mo ia e takitaki he faahi gahua leoleo, ke iloa fēfē ha lautolu a onoonoaga ke he tau kumikumiaga, mo e lekua nei kua tupu. Fai lekua ne tupu ai ke he aho Falaile he tapu kua mole. Taha e peleoafi ne kua tō ai ke he ulu vao. Fakaaue ni e ai hokotia haana tau pakia ke he haana tino, ka e tuga nei onoono atu ke he peleoafi, lahi e malona ke he peleoafi ke he magaaho ne tō ai ke he ulu vao. Ha i ai agaia e tau kumikumiaga he faahi gahua leoleo ne kua fakatoka ki ai. Ko e heigoa ni ke he tau fakaotiaga he ha mautolu a tau kumikumiaga. To maeke mo e ke moua e fakakatoatoaga ko e heigoa e mena ke taute ke lata mo e tama fifine nei. Ko e magaaho nei nofo agaia ni ke he fale gagao. Uta ni ki a ke he tau kumikumiaga he faahi he fale gagao. Kaeke ni kua mafola ha lautolu, maeke ha lautolu ke tuku mai ha lautolu a tau manatu. Maeke mo e mautolu ke fakamatutaki atu ha mautolu a tau kumikumiaga, mo e maeke ke moua e fakakatoatoaga ke lata mo e fakaholoaga ai. Nākai la iloa mahino ia he magaaho nei ko e heigoa e fakahikuaga he pakia nei, mo ia e tama fifine 17 tau, ne fakaholo he nākai la oti e tau kumikumiaga he faahi gahua leoleo, mo e fakatali foki ke hokotaki mai he faahi gahua malolō tino, hagaao ia ki a ia ne fakaholo e peleōafi nei. Ka e liu ni e takitaki he faahi gahua leoleo ke fakamanatu mo e hataki atu ai ke he tau tagata ne fa mahani ke fakaholo e tau peleōafi ke mailoga e tau matafakatufono mo e tau puhala tū he tau magaaho oti, ke aua ia ni ke fai lekua ka hoko ki ai. To matutaki ai e tau fakaholoaga initaneti Kaniu he mole ai falu tau fakatutalaaga he kautaha Rocket Systems mo e Fakatufono Niue. Ko e mahina ha Aperila ne fakaoti ai e tau fakaholoaga initaneti he motu ne moua noa, mo e fakagahua ai he Rocket Systems e tau totogi i lalo hifo he matahigoa ko Kaniu. Ka e ha ha i ai e tau manatu tupetupe he Fakatufono ke he magaaho ia ha ko e tau hikiaga nei, mo e kua fai pakiaga ke fakaoti e tau amanakiaga ia, ke fua ai he tau tagata e tau totogi mo e fakaaogaaga he initaneti, ha kua nākai muitua ke he maveheaga mo e Fakatufono he loga e tau kua mole mo e matakau IUSN. Ne tamate he Rocket Systems ha lautolu a tau fakaholoaga, muitua ke he fakailoaga ia, mo e lauia lahi e tau fakaholoaga initaneti he tau tagata he motu, mo e falu a tau puhala moua mo e fakafano fekau ki fafo. Nākai katoa e aho, mo e kua liu tua e manatu he Fakatufono ke liliu e tau faahi ne ua ke fakatutala, ka e toka e initaneti Wi-Fi ke fakagahua. Ko e fakailoaga he faahi tapu nei, kua talia ai he Fakatufono ke fakatumau e tau fakaholoaga initaneti he Rocket Systems, ka e fakatutala ke kumi puhala ke gahua kau fakalataha, mo e to fai hokotaki po ke fakailoaga foki ke he mahina ha Iuni. Kua fakaoti ai e tau feua pelē lakapī tau amo he okioki vaha tapu kua mole, katoa ai e fitu e faahi tapu he fetoko ai e tau matakau ha Fisi, Falekaho Forge, Alofi Makos, Gunners, Hakupu Huitanu, Fatuaua Uhomotu, Blueborn Warriors mo Avatele. Ko e tau matakau tokovalu a nei ne kua hūhū atu ai ke he feua lakapī tau amo he tau nei, ne kua taute ai foki ke he tau afiafi Aho Falaile. Kautū ai e matakau Hakupu Huitanu, he fetoko ai mo e matakau ha Avatele, ne kua moua e lautolu e tuaga ke uaaki, mo e tū tolu ai e matakau ha Fatuaua Uhomotu. Ko ia e tagata ne kua mua atu e motua ne kua fetoko ai ke he tau feua nei, fina atu ai ki a Thomas Siri mai he matakau ha Pula Fisi. Ko ia e ne kua mua atu e tote haana tau ne kua fetoko ai, ko Uta Fatulolo mai he matakau ha Hakupu Huitanu. Ko e tama fifine ne kua mua atu e makaka ke he tau feua he tau nei, fina atu ai ki a Selina Togatule mai he matakau ha Blueborn Warriors, mo e ke lata mo e tau fānau taane, ko ia ne mua atu e mitaki he tau pelē he tau nei, ko Atoa Talagi mai he matakau ha Avatele. Kua talahau mai he taha he tau tagata lagomatai ke he matakau fakatokatoka gahua ma e tau feua he tau nei, kua holo ki mua e tau fetoko mo e tau feua ke he tau faahi tapu takitaha, ka e nākai la fai fakatokaaga ia lautolu ke lata mo e tau ka hau. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.